Semi-long 60. Gauche 6 sur crête 60. Gauche 2. Gauche 6, 100. Attention, droite 3. Gauche 4, ferme 2, droite 3 sur 80. Attention, serre à droite sur crête, freinage, descente, gauche, ferme. 60. Gauche 4, ferme. Crête, gauche 4, droite 6 et gauche 4. 50 sur crête et ferme sur 5 et continue sur prudence gauche. 6, 150. Droite 3, long, 100. Gauche 3, semi-long. Et droite 3, semi-long. Gauche 3,